Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Бур ӵукнаен. Тон дышетӥсь ке, мини-юбкаед сярысь вунэты. Нылпиос сямен ик дышетӥсьёс но школае табере нимысьтыз куронъёсты тупась дӥськутэн гинэ ветлыны быгатозы. Школаын астэ возёнъя кодекс дасяло Кун Думаысь дышетонъя, семьяослэн но нылпиослэн ужпумъёссыя комитетъёс. Куронъёсты тӥясьёс понна кылкутонъёс но чакламын. Выль ужкагазъя дышетӥсьёс школае кильтро дӥсяськыса, буяськыса ветлыны уз быгатэ ни. Депутатъёс чакламъя, нылпиос азе школа дӥськут ласянь чурытэсь куронъёс пуктэмын бере, сыӵе ик ужпум юнматоно дышетӥсьёслы но. Куронъёс ӵектон выллем гинэ луозы. Но соосты тӥясьёс выговор басьтыны быгатозы, яке соослэсь туспуктэмъёссэс нимысьтыз доска вылын тӥяллялозы. Дӥськут сяна, кодексын школаын огъя астэ возёнъя куронъёс пусъемын луозы. Ӵектос пумысен трос вераськонъёс, ченгешонъёс мыно. Туэ 12 сюрс пиналъёс калыкез уже интыянъя центръёс пыр асьсэлы коньдон поттыны быгато. Бадӟым классъёсын дышетскисьёс пӧлысь ог 20 процентэз. Уноез пиналъёс котырез чылкытатонын, утялтон бордын ужало. Ёросъёсын куд-ог гурт возёсъёс но соосты уже кутылӥзы. Быдэ вуымтэосты уже интыян ужпум капчиен уг пертчиськы. Ӧнерчиос верамъя, пиналъёс пӧлын ужаны мылкыд карисьёс трос. Но куронъёс чурытэсь луэмен предприятиос пиналъёсты уже интыянлэсь палэнско. Быдэ вуымтэосты уже интыян предприятиосты сак чакласа возё эрикрадэз утись ёзэсъёс. Тырмымтэосты шараяса, бадӟымесь штрафъёс юнмато. Ӧнерчиос чакламъя, кыл кутытыны кулэ уждун дыраз сётымтэ но кышкыттэмлыкъя куронъёсты быдэсъяськем предприятиосты гинэ. Мукетъёсыз ласянь алонъёс но тырмысалзы. Озьы быдэ вуымтэосты уже басьтыны мылкыд карисьёс но тросгес луысалзы. Юос туннэ 8 процентэз утялтэмын. Шаер мылэ гектарлы быдэ шорлыдын 11,7 центнерен ю-тысь люкаське. Юоссы тужгес но удалтэмын вавожъёслэн, гектарысьтыз 23 центнерлэсь ятырын басьто. 21 центнер котыр люкаське киясаослэн. Нош огъя югдур ушъяськымон ик ӧвӧл, юос ӧз удалтэ. Игра ёросын югдурен тодматскиз Надежда Николаева. Михаил Максимов 25 ар ӵоже ини механизатор луыса тырше. Комбайнъёс но тракторъёс колхозын вужесь ини. Тӥясько ке, соосты вакчи дыр куспын тупатыны кулэ. Воргорон умой вала: будэтэм ваньбурез дырыз дыръя утялтоно. Али бусы гырыськомы, ӟег кизьыны площадь кулэ. Ӟег кизёмы. Милям техника али сыӵе тӥни, что соку мешать-а зоры солы. Со только сӥзьыл ке мешать-а ке, может, на ещё. Трос зор ке, зор ке, соку мешать-а вот. А али уг. Туэ гуртоослы куазен ӧз удалты, нырысь кема дыр ӵоже кӧс возиськиз. Собере киземъёсты утялтон вакытэ зоръёс кутскизы. Но «Ленин сюрес» гурт возёсын толалтэлы пудо сиён дасяны вуттӥзы ик. Юрттӥз удалтытӥсь сылалъёсты уже кутэмзы. Первый нуналык, нырысь нунал утялтӥм кӧжы. Кӧжымылэн тоже урожаез вал гинэ. Туэ, та кӧс арлы со нормально гинэ потэ ини, 15,6 луиз. Но тоже удобрение понэм вал, тоже ядэн пазьыкумы тӥни, жуг-жаглэсь ядэн пазьыкумы тоже подкормливать карылӥмы. Кудъёссэ бусыосмес гумиен карылӥмы, кудъёссэ бусыосмес аммиачной селитрой, ой, мочевинаен, карбамидэн карылӥмы. Но тоже пайдаез луиз подкормливать кареммылэн. Толалтэлы пудо сиён мед тырмоз шуыса, туннэ Игра ёросын выльысь бусыосы одӥг аръем турымъёсты кизё. Музъемын мускытлыкез тырмыт, соос умой ӝутскыны кулэ. Нош комбайнъёс бусы кот возиськемен нуналаз кык-куинь часэн гинэ ужаны быгато. Туэ секыт ужпум. И вот соин ик кидыс лэсьтыны быгатом дыр, малпасько, ӧсто ваньзэ, 100 процентсэ ик лэсьтомы кидыс. А фуражен 38 процентлы гинэ быгатом дасяны шуса, тани расчётъёсмес лэсьтӥмы. Так, и предварительной урожайностез луоз 8 центнер гектара, тӥни озьы. Таӵе югдур Играын гинэ ӧвӧл, элькунысьтымы тросаз ёросъёсын но. Туннэ нуналлы Удмуртиын 8 процентэз ю-тысь октэмын, нош пудо сиён сярысь верано ке, план 70 процентлы быдэстэмын. Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Маймыл шудонъёс вите. Зоопаркын ужасьёс шудонъёс люкало Лола нимо орангутанглы. Со кӧня ке толэзь азьло Москваысь Ижкар зоопарке вуиз, но изъянтыны кутскиз ини. Со татын ужасьёслэсь кисыосысьтызы пӧртэм арбериосты потта. Соин ик зоопаркын ужасьёс шудонъёсты бичаны курыса вазиськизы. Шудонъёсты вань мылкыд карисьёс вайыны быгато. Валтӥсь куронэз — соос пластмассалэсь яке резиналэсь лэсьтэмын мед луозы. Вань кузьымъёсты зоопаркысь охраналэн комнатаяз кельтыны луоз. Собере соосты одно ик Лолалы сётозы. Удмурт калыклэн улонэныз, йылолъёсыныз, ужан сямъёсыныз тодматскон но экстрим. Кияса ёросын туристъёс понна «Салья-Дор» агроусадьба усьтӥськиз. Гурт ужъёсты возьматон сяна, отын мылкыд карисьёслы кышкытлыко спорт но ӵектыны быгато: вал вылын ворттылон но шуртӥ байдаркаосын уян. Ужрадэ вуылӥз Александр Бикузин. «Салья-Дор» мукет интыослэсь ӧжытак висъяське, татын зэмос вашкала гурт возёс. Арало, кутсало, фермаосын пудо-животъёсты будэто, бусыын ужало. Выль ӝутэм юртъёс гинэ туала даурлэсь шӧмзэ пырто. Котькуд турист татын аслыз кельшымон экскурсия но бырйыны быгатэ. Животноводческой фермае нулдӥськом, отын милям программа «Пейте, дети, молоко, будете здоровы». В общем, скалъёсын ужаськом, ыжъёсын, валъёсын. Мукетэз — этнопрограмма. Соиз уже адӟытӥськом обрядъёсыз. «Салья-Дор» али гинэ усьтӥськиз, нош туристъёс нимысьтыз чаклам маршрутысь эшшо одӥг чебер интыез дунъяны вуылӥзы ини. Ветлӥзы эстонъёс, финнъёс ветлӥзы. Вот, Ижевскысь но ветлӥзы ини куноос. Презентация вал. Вот. Кинлэн адӟемез мар потэ, сое адӟытӥськом. В основном фольклор адӟытъяса. Финнъёслы но эстонъёслы. Соослы туж кельшиз. Асьме калыклы интересно, пудо-животъёсты адӟизы, пасекаез адӟизы. Кияса ёрос понна туристъёслы чаклам выль усадьба усьтон — та удысын азьлане паськыт вамыш. Куинь ар ӵоже ёросын рос-прос турмаршрут кылдӥз ни. Кивалтӥсьёс быгатэмзыя юрттыны тыршо. Бадӟым табыш али со уг вайы ке но, ваньмыз азьпалан. Котькуд бизнесын сямен, туризмлэсь поттэм коньдон удысэз паськытатонлы кошке. Туала сыӵе направление шуса, ми сое валаса, та уж борды кутским. Соин ик первой музей вал ке, собере усьтӥм центр удмуртской культуры шуиськом. Центр удмуртской культуры Удьяди гуртамы, Карамас-Пельгаын со милям вань. Отын, конечно, этнокультура, со тӥни со маръя направление больше. Турмаршрут кылдытэмын ёросамы. Кияса ёросэ вуылыса, лымшор удмуртъёс сярысь оло ваньзэ тодыны луэ. Удьяди, Салья но Тигырмен выжыослэн котькудӥзлэн аслаз аспӧртэмлыкез, чеберлыкез. Кыкез гурт сое возьматыны быгато ни. Тигырмен но бере уз кыльы, ӝоген отын но туристъёслы пумитаны юрт ӝутыны чакламын. Александр Бикузин, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.